हाँ, चरकी मान है कि मीठी मान है? चरकी है, वां आई जाऊंगा। यो केणो यो थो कि दो-चार दन की मांडा ज्यादा खबर है नी, मान की आई री। बात तो सही है। ने लोग मांडा भी हाजी रहा है, ने मान भी हाजी रहा है। मांडा वाला के वहां जाई रहा नी, तो वान करी ने मान वाला के वहां जाई रहा, क्योंकि मान मीठी कोनी, चरकी है। लेकिन सुन के अच्छा लगा। और चरकी मान के छूटे गई। हे दादा, ने भेरू पूनम भी आई गी है, जणका मांडा वी, आणा की लाड़ियां लेवाने भी आई रहा पामणा, है नी? क्योंकि भेरू पूनम के बाद आंधी आई रियो भाई रे, ने वो जेठ महीनो भी आई रियो है। तो लोग मांडा ज्यादा मान की ओर प्रस्थान ज्यादा करी रहा। ने वणा छोरा ने सबसे ज्यादा टेंशन वई गई है, जणका अबे बार मांडा वई ग्या, ने वणा दो दिन बाद लाड़ी लेवा ने आई गया, तो वी मन मन में होची रिया के अतरा झट झट काते आई रहा रे दादा, नी अब जेठ महीने अबे जाणो थो, काई करे वी भी, टेंशन आ जासी। ने आनी में कई है कि अतरा दन की मान जो थी वा अबे उतरी री है, वो घणा ए या मान करी मेली थी कि भगवान छोरो हाउ पनी जाएगा, तो आखिरी में तमारो प्यालो दांगा। काई भाई नठो ने घणा जणा वराता में ने वाना में ने नाची भी रहा था कि भेरू मनावा चालो रे गुजरिया, भेरू मनावा चालो रे। तो दादा, चालो भेरू मनावा। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि कम से कम जितने भी देखे, कम से कम भेरू महाराज को नाम मुंडा पे आवे। तो आप सभी को, जितने भी देख रहे हैं, भेरू पूनम की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। और वीडियो हाउ लागो है तो शेयर करजो, और चैनल सब्सक्राइब जरूर करजो, बेल आइकन घंटी पहला दबाजो, तमारे पे नवो वीडियो आई जी नी रियो, भगवान का, यो च कारण है।